Diton de Konstantin Dézormô. Dijéma partia. K'a y è preu ou pouin de sa, k'a fé la sôssa de l'amassâ. On kapon kome on aviaye, zamé ne brije è tozhor maye. Métre ke drom ke d'on ju, èsparnye l'oulyo de son kroéju. Konta te kanbé è to pa, dyin lo violé ke te konyé pa. Baye pa ta fèlye a gardâ a cho ke fâ li ke la rgarde pa. Ne prin pa pe réglâ to dré l'omo k'a de pèze a lo dé. L'amour aji to kome l'oulyo, kan y in a tro, se vo-z-ingoulyo.